Ecche olode Chakma Premier League olode amar ikko CADC begottun dangor tournament olode, cricket tournament olode suru obatte gelo. Te honna hodok score gorer sini live hingurine sebe ba, hingurine sebe ba, sen mane hiyom mui tomare ecchene degem be. Dol agede, kappo dol oye gecche uri. CPL tour first half century Ayojon Babu. Ekka betan goda matto dol dol gaor bile agon, degela dol obo. Four marche de olode sobbo, six marche de olode pacho. Tar strike rate olode 162.16. Video ole begottun ekko welcome janang mor YouTube channel-ot. Te ecche olode mane hi hom, ecche olode 15 tarik November 2022. Ecche olode Chakma Premier League olode amar ikko CADC begottun dangor tournament olode, cricket tournament olode suru obatte gelo. Ecche bego first match an sollede olode Boro Panchuri Royals versus olode Komla Nagar 2. Hintu sini degebar agedi mui tomare, jehetu tumi thumbnail anot dekko, tumi live hingurine sebe ba, honna hodok score gorer sini live hingurine sebe ba, hingurine sebe ba, sen mane hiyom mui tomare ecchene degem be. Ete ei video bo tumi olode tomar sini sen ba degano ba importance no te ecche bego hoite sen akko degem. Se poredi te mane hiyom, honna inauguration gocche, sigbasto no gocche, mane sini begottun akko sini, e poredi te degem be aide. Mui tomare mobile ano screen ano sot nejei dong. Bego hoite hi goriba? Play Store-ot jiba, Play Store-ot jeinei jade ekkan apps download goriba de tumi akke. CricHeroes gurinei aide sen. Heroes gurinei search gurinei guri ei, iyen bego first app an ecche. Cricket scoring app. Iyen olode mane hiyom tumi download goriba. Download gori arai tumi hi goriba? Ekkuno sot open diba loge loge, loge loge dida hi goriba? Tumi phone number bo dida ekkene register goriba iyot. Live sebar mone hole aide. Ine bekkani next, next sibi sibi jeba. Get started to click gurinei guri phone number bo diba. Phone number bo dinei let's play dinei di tumi register guriba. Ekku code ebo sibe olode gai gai mane fill up gora jabo. Anole tumi fill up no gole, fill up gora no gole mane tumi nije nije fill up guriba. Guri arai iyot login guri arai register guriba. Te iyot olode bego first feature olode player name. Player name di jor Chakma gurinei legiba, te tumi toma nangani legiba, se poredi te iyot Komla Nagar gurinei search guriba. Ei iyot tegi Komla Nagar gurinei. Sot select guri aro iyot I am done guri di diba. Te iyot olode ekko pin set guriba. Sibe je kono iye pin ekko set guriba tumi, noi? Te guri aro te successful olo. Ete ekkuno olode tumi jokkene hi mane hiyom hara soli jabo goi sokkene iyot olode tumi live sei peba de aide. Te ekkuno ami ei apps anot register guri lom, guri aro hi guri mui indi tinen je uguredi dag age sot mane hi mui click gurim. Click guri aro indi toledi Cricket Association je age sot click guriba. Click guri aro ei district agede sot mane hi hom sibiba. Sibi jabai sot olode quick search agede sot search guriba. CADC guri search gurile mane ne CPL je soler, CADC Cricket Association gurinei age sot click guriba. Sot click gurinei olode ei iyot olode soli jabo de olode bek haragani. Te senotte tumi ei Chakma Premier League ibe olode follow guriba. Follow guri arai te hi guriba sot, dagedi je tumi live degotte sot olode jokkene hara sole sokkene olode tumi iyot ekkore mane him loge loge sei peba de aide. Jor holo ekko player bile hodatte hoda soi marilo sibot loge loge udibo gi, score un ekkore live udibo gi di aide. Te iyot olode puron match an ecche benne heleyon de match an olode honna hodok score gocche sini aide. Te iyot honna jinne de. Oh, sorry, aro ekkan match solette. Belle match an solette. Ekkuno olode iye tumi degor, Lompuighat Cricket Club versus Komlanagar 2 Danga Cricket Club solette aide. Ui ekko soi marche, iye honna soi marche hijeni. Honna marche de? Oh, Gopale soi marilode iye live, mane hiyom dega de aide, iyot aide. Ibet olode second match an solette sen aide. Te benne jen solle, sen honna jinne kauri tomare degang. Te bidi je match ani hi gurine seba first agede sot sibine sibe bidi je match ani seba pariba. Boro Panchuri Royal versus Komlanagar 2 Cricket Club solle de aide. Te Komlanagar 2 Cricket Club. Te iyot olode tara hodok hodok score gotton do siniyo age. Te Boro Panchurittun olode tara olode 15 over-e solle, 3 wicket pocchon 124. Pocchon doi run, de. Te Komlanagar 3 olode, Komlanagar 2 olode 7 pocchon wicket, 123. Wicket undi di aide tara yo aide. Te tar mane ado ekkena tino dinon de. Tar mane ibe Aujon, Aujon olode player of the match. Mane yo man of the match an peye di aide, Aujon aide. Te olode tumi do ekkuno sei pela, hiyom live hingurine sei peba ei cricket match ani aide, CPL or cricket match ani. Te tumi do, tomare do bekkani gome dale sigei dilung. Te ei haman gocche de olode mone gorong Ronbir Chakma obode, te gocche mone gorong ei bebostagan. Hintu mui hobor no pang jatte gurinei honna gocche, te amare sigei de hene hongotte mui te mane gocche gurinei aide. Tarar ekko Facebook page age, sot mone gorong live de, Rongchung gurinei. Tumi do hobor po, ei bojor olode, ei hiyom, ei polat olode second CPL solette, Chakma Premier League olode solette Baganpara. Baganpara mattot, ibe olode ebette nuo nuo happon de aide matto senotte, ekkena haja madi degotte tumi. Te, ecche olode hiyom goda CADC-ttun, mane hiyom nanan jagattun, nanan adamottun olode ei CPL-ot mane hiyom participate gocchon di, ei Chakma Premier League tournament-ot mane participate gocchon di. Ecche olode 15 tarik November 2022 aide, ecche mane hiyom haragan suru obatte jatte ei tournament-o aide. Te jai hok, ekkena sero palani tomare degang. Se poredi te mane hi hom, Borapansury Royals aro olode Kamalanagar 2 Cricket Club mane hara agede aai de, ei poredi aai de. Tomare ekke ekkena bek team-un do introduce guri dong. Toma team-o nangan hi nang de hakka? Kennagar Titans. Oh, Kennagar Titans, oh. Igun ole Kennagar Titans. Te igun olode Jumma, Jumma Cricket Club. Te igun olode Kamalanagar 3 United. Oi! Udasi, dol no ole hore hobasi aro, ei. Borapansury Royals, igun olode ama adamegun. He? Te igun olode Super Challenger, ba, igun do hora agon. Huttun bhai tumi? Oh, accha. Oh, Udasuri, bej guri ole Udasuri aai, oh? Accha, accha, thik age, aai. Te igun olode Lombughat. Ei Lombughat. Te ene ole Borapansury hulle hintu Lombughatot indi helatte. Pagara agede. Igun olode Borgang Valley, oh, Borgang Valley. Ba, hora agon player-un. Borgang. Ei olode hi? Kamalanagar 1, oi. Ba, gome dale helibade aai de belok. Te igun olode Ulusuri. Ulusuri igun. Te igun olode Kamalanagar 2. Black Tiger, ba, hora. Hora, hora, oi, oi. Hora. Te igun olode Kamalanagar 2 defending champion. Ba. Oi, hora ago bhai tumiyo de, thik age? Thank you. Te iben olode Kamalanagar 2 Danga. Ba, iyen bhai hora. Jai hok, gome dale heleyo de, belok. Oh. Ba, Kamalanagar 2 Randakpur, un Randakpur. Aai, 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 aai. Aai. Aba, aba, aai, thik age, thik age. Nangan? Darbang. Darbang, oh, igun do. Honna damottun bhai tumi bej guri? He? Oh, Bajasora, sorry. Bajasorattun tara olode. Red Hat. Ba, igun do hora agon, Red Hat. Te aro olode igun hi de? Komla, ibe hi nangan hi nang? Oh, accha, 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 thik age. Ba, balukko do team oyon de. Ye Udol Thana Cricket Club, ba. Gome dale heleyo de. Te ibe de, Dolaram, Dolaram torobattun ibe. Ba, hora hora player agede iyodo. Te igun olode auto rickshaw, ba, tarayo hora agon. Auto rickshaw. Mane, tara bekkun auto rickshaw driver obode ai, o bhai, o? O, thik age, thik age. Enanye doronor iyegani degana bani, bar bar ene sujug pang, ecche aro sujug peyong ecche iyot ebatte, nole aja no elo je idu ebar, edok dol tournament do se pebali. Jai hok, muiyo baj gotte, tumiyo baj gotte, mo video gano through di tumiyo hiju na hiju mane, se paror ei hara ganai de. Dorsogo jotesto ecchon. Happo ai de. Dol agede, happo dol oye gecche guri. Nuo nuo matto ebe te nuo nuo happo noi, senotte bej gurinei mane hom settoman bana olode, bana olode haja madi do matto ai de. Ekkena pitch-o degang tomare. Ibe olode pitch-o. Indittun bol guribakke obode mone gorong. Ba, ekkore lippon de. Dol oye ene ole. Ekkuno amar chief guest-o lungegi. CPL. Dibar adi se ki, inaugural program an hoyecche, huli dilo. Team spirit ninei haraganot participate guribo. Team-o hojoli ranga. Igun ole Boro Panchuri fans un aide. Tengu Rupam Chakma. Aro mor hospe collection. Aro se loge idu Baganpara, Bajisora BCB murubbi jidukkun ecchon. Aro idu mor hospe player un. Bekkunore mo torobottun, CADC Cricket Association o torobottun hojpana janangor. Ecche second CPL je pogonagan gocche, jokjomok gurinei je ajagan gocche, je settoman guri no parlong, ete time thik se sot matto hinguri happei, je bekkune dole hobor po, oto din rode duk gocche. Ete amar cricket anot teccho team oyon, second CPL ot, first CPL ot oyon de 17 bo team. Mone gorongor CADC cricket anot step by step je bari jadon doi. Ama posabagun dab gotton, cricket ot interest pudodon. Se loge loge senior player uno ecchon. E bojor tarayo interest degebatte gurogunore, player unore hinguri jak jomok gurinei baredi Aizawl-ot, Guwahati, hinguri nang guribongoi, hinguri nang degebongoi, Changma jatto nangan hinguri bajet dibongoi. Ebolat player unore second CPL-ot request gurim, ekka harani dol guri jedo, harani dol obatte discipline tedo, sedok Changma, bekkun Changma jat, ekka ekko iye oleyo khoma guri guri gottak. Ecche amar CADC Cricket Association-or main target-an olode bojore ami satto tournament di dibar sebong. CPL-o do tebo, tebo bojore bojore. Te ta CPL-o hudu oi oi, sen ami discuss gurinei ami janebong. Te ecche milegunoreyo ami ucchuni tuli dibong. Cricket hela dokke Aizawl-ot Cricket Association of Mizoram age. Tara milegune jokjomok gurinei tara jattore baredi degan doi, Guwahati helan doi. Ecche Ranji Trophy age. Ecche balokkani iye, BCCI balokkani organize gore. Te mui request gurim, bana bile morottunotte noi, milegunotte judi tournament dileyo, mileguno iye age dak. Ta inguri amare CADC Cricket Association-ore dol guri ham guribatte somajeyo debo, goda Changma District Council-e officer agon, leader agon, amare support gotton. Tara judi support no gottak gele barot ami saya turboyo ami success no olongon. Amar CM sabe, puron CM sabe amare sahajjo gocche, amar officer agon, ekko cricket-anot ekkur ujeyon, sport-anot ekkur ujeyon. Te mo hojpana player-unore request, mane young generation-unore advice guri, amar do je somoy jeyegoi, ami do se sujug no pei, ami amar logot se sujug-ani no pei hinette, toma amar logot pebatte ami hadoni guritte. Tumi success oda, ekdin Changma jatto nangan bajeda. Senatte bar bar hojoli, ta bujje gunore, young generation-unore mot hom no, mot jinissani bangani hom gottak, bekkunore je hojoli, harat, harat edak, sini no gurinei, ama Changma jatto nangan bajedak. Te lamba guriyo no hom, rotta no hai porelli, dole guri heleba, bek team-unore best of luck. Second CPL-ot tumi je hara degeba mone gorong, barettun eccho, huttu huttu barettun ei ai, gom performance degeba mone gorong. Te mo hodagan iyettun gurim, thank you. Ekkuno jedokkani mane hi hom, cultural item elo sini bekkani puro oi jeyegoi, mane hi hom, aro olode speech tispeech sini bekkani puro gelegoi. Ekko olode pitch-ot olode amar chief guest-o Digombor Chakma. Te olode mane hi hom inaugurate guri dibogoi, se poredi te mane ei haragan soli jabogoi di ai de continue. Gelle bojor first CPL-o sibe sollede olode Boro Panchuri, sot olode mane chief guest jeyede olode Rasik Mohan Chakma, sokkene te CEM elo senotte. Te ecche olode Digombor Chakma solette inaugurate guri dibode ei second CPL-o ai de. Gella bojor je Boro Panchuri mane hi hom CPL-o solle, senoro mui video already mo channel-ot upload gocchong, mone hole siniyo sei paribagoi, mo channel-ot jeinei sei guri aro sei paribagoi. David captain, Montir, Jakim vice captain, wicket keeper Nasib, Jagon, captain Santi Bikas. Uno olode toss guri pura lak, toss jinore olode Boro Panchuriye. Te olode bat choose gocche de ai de. Photo session complete olo. Ama, Ikkine opener bo second batsman honna lamibo. Out hoyse. Ekko second olo lamete olode out one. Batsman do nangan Aojon ne? For the loss of 2 wicket. Hodo ke jini bade lal? Hottur hole jini bade? Acha. Live streaming-ot agonde olode apatoto 17 jon. Thik age, bhai, siyedi, siyedi, bhai, thai somoy. Oh, shot. Dol, dol, dol. Thik age, jai, thai siyedi, siyedi. Banai gun aro tulun video. 12 over complete olo, wicket pocchonde olode. Run 96. Dibe, dibe wicket. Te score olode down. 96 age, ebate. Half century mari gelo. CPL tour first half century Aojon Babu. Ekka bat-an goda mattot dol dol gaor mile agon, degele dol obo. Bana gaul mere unotte dega nai. Alik, ai mile nei bile. Aojon. Hi loibo te bhai? Score 111. The 37 no. Tui jotte bhai. Four macche de olode sobo. Six macche de olode pacchu. Tar strike rate olode 162.60. Nolai odok se kulop kulop. Hodok marile bhai. 33 ne macche ecche. 15 over hara heline Boro Panchuri Royals-e 124 banelakkoi, 125 target.